Пайхаммарлыкъны ишлериндендир макъталгъан, уллу болгъан Аллагьны эсгермакъдыр. Олдур Аллагьгъа лап бек ювукъ этеген ишлерден. Олдур лап да уллу яхшы амал. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам лап да кёп Аллагьны эсгергенлерден болгъан адамланы арасында. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Айша разияллагьу ангьа айтгъангъа гёре, гьар заман Аллагьны эсгере болгъан. Оьзюне бир гиши сорагъанда: «Гьей Аллагьны пайхаммары, магъар шариатда яхшы ишлер кёп болуп бара, магъа бир зат булан васият этигиз, шону булан мен женнетге гирип болагъан», — деген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Бир де таймасын тилинг бавукълукъдан Аллагьны эсгере туруп», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьар заман Аллагьны эсгерип турагъан зикрулар болгъан. Дагъы да болгъан гьар тюрлю ишлерде эсгерген зикрулар да, ону эртенден гечеге ерли гьар тюрлю ишлер булан байлавлу зикрулар болгъан. Бисмиллагь салма йимик, альгьамдулиллагь дуа этме йимик, ону дагъы да бир зикрулар болгъан, бир вакътилер булан байлавлу болгъан. Ону эртелер, гечелер айтагъан зикрулар болгъан. Олардандыр: أصبحنا وأصبح الملك لله. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، إلى آخر تلك الأذكار. Ахырына ерли оьзлени сен тапма боласан токъташгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислери жыйылгъан китаплардан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьар заман юрегин Аллагьгъа тутуп тура болгъан. Ол оьзю асгьабаларына тебере болгъан Аллагьны эсгермакълыкъгъа. Гьар заман бир онгайлы заман тюшсе, бир ёл уьйрете болгъан Аллагьны эсгермакълыкъгъа асгьабаларына, оьзюню умметине де къалагъан къайдада. Бир гезик бир сапарда Жумудан деген тавгъа етгенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Бу Жумудангъа чакълыкъ этди янгызлар», — деп, бир затгъа чакълыкъ этген затын англатып. Огъар сорагъанда: «Кимдир янгызлар?» — деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Аллагьны кёп эсгергенлер», — деп. المكثرون الذكر لله سبحانه وتعالى، أو المستهترون بالذكر، أي المكثرين للذكر لله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وآله وسلم Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бек сюе болгъан зикру жыйынланы ва шолай жыйынларда ортакъчы болмагъа. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабаларгъа чыкъгъанда, оланы тапгъан Аллагьны эсгере туруп. Олагъа айтгъан: «Не этесиз?» — деп. Олар айтгъан: «Я Расулаллагь, биз Аллагьны эсгеребиз ва О бизге берген ниъматны», — деп. Сонг оланы ант этдирип айтгъан: «Шо саягъа олтургъанмысыз?» — деп. Олар да ант этип айтгъанлар: «Валлагьи, шо саягъа тюгюл олтурмагъанбыз, я Расулаллагь», — деп. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Мен сизин ант этдиргеним сизге шек этмеклик саялы тюгюл, тек гьали бир аз алдын Жабрайыл малайик гелип магъа хабарлап гетди, сизин булан Аллагь оьктем бола малайиклерине», — деп. Эгер де адам шону маънасын англап билсе, адамлар зикругъа жыйылгъанда Аллагь шолар булан оьктем болагъанын, о Аллагьдыр Оьзю айтгъан: «Ким Мени янгыз эсгерсе, Мен де ону Оьзюм эсгерермен, ким Мени адамлар булан эсгерсе, Мен де ону эсгерермен олардан яхшыланы арасында», — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге хабарлагъан шо уллу сыйлы жыйын гьакъындан. Аллагьны айрыча бир дюньяда гезип айланагъан малайиклери бар деп, зикру мажлислерин излеген. Олар тапгъанда шо жыйынны, олар къычырар дей: «Гелигиз сизин талабыгъызгъа», — деп. Малайиклер гелип шо ерни къуршай-къуршай деп айта, кёкге ерли. Сонг олар къайтып гелгенде Аллагь сорай дей олагъа: «Нечик тапдыгъыз Мени къулларым?» — деп. Олар айтар дей: «Олар Сагъа ибадат эте», — деп. О заманда Аллагь айтар дей олагъа: «Гьей Мени малайиклерим, Мен сизин шагьат этермен, Мен шолардан гечдим», — деп. Сонг олар айтар дей: «Оланы арасында сюрюкге гелген гиши бар эди», — деп. Аллагь айтар дей: «Шондан да гечдим, олар олай къавумдур, оланы булан олтургъан адам талайсыз болмайгъан», — деп. Олардыр зикру агьлюлер, оьзлени гьакъында Аллагь айтгъан Пайхаммарына: «Сен гёзюнг айырма олардан», — деп. Олар олайлардыр, оьзлер Аллагьны эсгермакълыкъгъа даимчилик этеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир нече зикрулар болгъан, гьар заман юрютеген. Бизге де герек шоланы унутмай, даим булан юрютмеге. Лап да яхшысы оланы ла илагьа иллаллагь. Лап да сыйлы сёз, Аллагьны эсгермеге болагъан ла илагьа иллаллагь. Лап да сыйлы сёзлердир мен де, менден алдынгъы пайхаммар айтгъан ла илагьа иллаллагь. Ол юрекни таза юрекге элтеген, Аллагьны бирлигине элтеген сёздюр. Ва ол дюрдюр женнетни ачгъычы, шо саялы адамгъа тийишли бола шону санавсуз кёп айтмагъа. Уллу азкарлардандыр. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Эки сёз бар, тилге айтмагъа енгил болгъан, авур гелген мизан терезелерде, сююмлю болгъан Есибизге. Ол да سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». يقول الصحابة رضي الله عنهم. Асгьабалар айта: كنا نعد «Биз бир олтургъан ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан санадыкъ, о айта туруп шу сёзлени 100 керен: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم». Шо саягъа тийишли болур бусурмангъа шонда къантав болмай турмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьар оьзюню жыйынына айта болгъан сонг. Дагъы да бек агьамиятлы зикрулардандыр бакъияту салигьат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Магъар айтмакъ, магъар яхшыдыр деген, дюньядан да, дюньядан толгъан затдан да». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Мен кёкге чыкъгъан гече бир гишини гёрдюм, — дей, — оьзю аршны нюрюне яшынгъан. Мен айтдым, — дей, — пайхаммармы?» — деп, тюгюл деп айтды, дей. «Малайикми?» — деп айтдым, дей. «Тюгюл деп айтды», — дей. «Кимдир дагъы?» — деп айтгъан заман айтды, дей, Жабраил алайгьиссалам: «Ол, ол гишидир, оьзюню тили бавукъда тургъан Аллагьны эсгере туруп», — деп. أهم شيء في الذكر. Лап да бек агьамиятлы ишдир зикрудагъы, сен Аллагьны бек ойлашмакъсан юрек булан, ва билмакъсан Ол сагъа къарап турагъанлыгъын, Ол сени буланлыгъын, Ол сени эсгерегенлигин, сен Ону эсгерегенде. Шолдур Аллагь Оьзюню китабында эсгерген сёз маънасы: «Мени эсгеригиз, Мен де сизин эсгерермен», — деген. Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи васаллам бизге кёп эс тапдырып гетген оьзюню кёп сёзлеринде. Бизге айтгъан шолардандыр гьадиси къудсиден гелген сёз: «Ким Мени янгыз эсгерсе, Мен де ону Оьзюм эсгерермен. Эгер де Мени адамлар булан оланы арасында эсгерсе, Мен де ону эсгерермен олардан яхшыланы арасында», — деп. Эгер де инсан билсе оьзюню де Аллагьны арасында байлавлукъ болгъанлыгъын ва Аллагьны айтагъанлыгъын: «Мен Мени къулум булан болурман, эки де эрлери тербенегенде Мени эсгерип», — шолай гелген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан. Биз иманны оьр даражасына гётерилсин учун, Аллагьны бек танысын учун, биз де алайыкъ шу Аллагьны сёзюню сырын: «Айт, гьей Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, адамлагъа: „Эгер де сиз Аллагьу Таала сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз“, шо заманда Аллагь сюе сизин».